E hoa here mā, ʻia ora na i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie poʻipoʻi fānaʻo tātou i hōroʻahia mai te Atua nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo faʻahou i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe noa mai i teie faʻanahoraʻa, i te mau mahana atoʻa, ʻia ora na i te fārereiraʻa o te Atua. E mai te peu te taime mātāmua ʻoutou i te haereraʻa mai i teie reni, tē faʻatae atu nei te pū o te Reo o te Tiʻaturiraʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa i te aroha nō ʻō mai i te Atua ra. Pēneiaʻe te mau motu ʻoutou, Raromataʻi ānei, Niʻa Mataʻi, Tuhaʻa Pae, Tuamotu, Fenua ʻEnana, e tē ʻāpeʻe mai nei ʻoutou i teie faʻanahoraʻa, ʻia ora na atoʻa i te aroha o te Atua. I roto ānei tō ʻoutou ʻutuāfare, i roto ānei te fare utuuturaʻa maʻi, i roto ānei te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, te vāhi te reira ʻoutou e haru atu te parau a te Atua ia ʻoutou na, e tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou i te faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. ʻO tē ʻāpeʻe mai nei te reni natirara, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie poʻipoʻi. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻo tē ʻāpeʻe mai nei te reni natirara, ʻa pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo. E mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai, ʻa niuniu mai te nūmera 40 45 59 60, nō te tuʻu mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, ʻaore rā tā ʻoutou nei mau uiraʻa. I ʻō nei te pū nei teie poʻipoʻi, tō tātou haʻapaʻo pito ʻo te taeaʻe Mauna ia. E nāna te reira e ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, e atu mai mātou nei. Te mau tāvini nō te rauti atu, ʻo vau iho nei, e ʻoia atoʻa te taeaʻe Anselme, te ʻorometua Hiro, e te ʻorometua Freddy. Nō reira, māuruuru maitaʻi, e te taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi? ʻOia nei, tuahine Adelaide, maitaʻi tātou pāʻatoʻa i teie mahana ʻāpī, e tē manaʻo atoʻa nei, faʻatae te tāpaʻo aroha i tā tātou pāʻatoʻa, e hau atu tātou i te pū nei, te ʻorometua Freddy, tae noa atu te ʻorometua Hiro, tē ʻāmui mai, e tō tātou haʻapaʻo pito. E tē manaʻo atoʻa ra e faʻatae nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou mau taʻata tupu, mau hoa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei i roto i teie faʻanahoraʻa. E tae noa atu te tahi pae, tē tiʻa ra roa atu i rāpae mai Pōrīnetia nei. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i teie hora tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o tāna parau. Māuruuru. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe te taeaʻe Anselme, i te tāreni tā ʻoe e mau ra, e te tāviniraʻa tā ʻoe e mau ra nōna, e tae noa atu i tō ʻoe ra ʻutuāfare. Te ʻorometua Freddy, e aha tō ʻoe huru i Moʻorea na? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adelaide, ʻaita, mea maitaʻi roa i Moʻorea nei, e maitaʻi te mahana, mea maitaʻi te mau mea atoʻa, māuruuru i te Atua, ʻia ora na paʻi tātou i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, te taeaʻe Mauna, ʻia ora na, te ʻorometua Hiro, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, e tae noa atu i te mau taeaʻe, e te mau tuahine, te vāhi noa atu te reira ʻoutou, i ʻō nei Pōrīnetia, ʻaore rā, mai tā te taeaʻe Anselme faʻaʻite ra, i rāpae atu i Pōrīnetia farāni, e raʻehia atu ra e te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia ora na tātou i te aroha o te Atua, e māuruuru i te Atua, nō te mea tē roaʻa nei ia tātou, nā hea parau, te tiʻamāraʻa ʻia paraparau tātou i tāna parau. I ʻō nei Pōrīnetia farāni nei, tē vai ra te fenua, ʻaita te reira fānaʻo ia rātou, e haʻafifihia te mau taʻata ʻia parau i tā te Atua parau, e tē vai atoʻa ra terā pāpaʻiraʻa i roto i te ʻAmosa pene 8, e te ʻīrava 11, e te ʻīrava 12, tē vai ra te mahana e tae mai i taua mahana ra, e riro te taʻata ʻite i te faufaʻaraʻa nō te parau nā te Atua, e horo ai i te pae niʻa, i te pae raro, i te pae atau, i te pae ʻaui, e maoro roa ra i taua taime ra. Nō reira, māuruuru ia i te Atua, tē roaʻa nei ia tātou te fānaʻo i te faʻaroʻoraʻa iāna ʻia paraparau, e ʻia māʻiti i te māʻitiraʻa maitaʻi, ʻoia hoʻi te hōroʻaraʻa ia tātou nōna. Nō reira, māuruuru tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa haʻamāuruuru mai te Atua ia ʻoe nō te taime tā ʻoe e hōroʻa nei nō tāna ʻohipa ʻevanelia, nō te mea ʻua ʻite au ʻua faʻatuhaʻahia ʻoe, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, tō ʻoe atoʻa ʻutuāfare. Te ʻorometua Hiro, e aha tō ʻoe huru? E, ʻia ora na, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, maitaʻi roa i teie mahana, e ʻua riro ia i te mea fānaʻo e ʻoaʻoa nō tātou, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa, nā roto ānei i teie ʻāfata rātio, ʻaore rā nā roto i teie faʻanahoraʻa natirara, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou. Māuruuru ʻorometua Hiro, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoe e tō ʻoe ʻutuāfare, i tā ʻoe tāviniraʻa i te Atua. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie mau rāveʻa natirara. E nehenehe ia tō rāpae au i Pōrīnetia e fānaʻo i teie paraparauraʻa i teie taime. Nō te mea tē vai nei ʻo tē ʻāpeʻe mai nei teie faʻanahoraʻa, nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Hou tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana, e nā tō tātou ia ʻorometua Hiro e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Nā reira e pure tātou. ʻOia mau tō mātou Atua, te Atua mana hope, te Atua teitei, ʻo Iehova, ʻo tā mātou hinaʻaro, te haʻamāuruuru nō te mea, tē hōroʻa faʻahou nei ʻoe te fānaʻo nō mātou i teie tumu parau nō teie hepetoma, ʻia nehenehe ʻia uiui te mau manaʻo, ʻia nehenehe ʻia pāhonohia, e ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, ʻia māramarama i teie mau tumu parau, teie mau haʻapiʻiraʻa, e hau atu ra, ʻia rave atu ā mātou i te mau faʻanahoraʻa, hau atu i te maitaʻi, i roto i tō mātou nei oraraʻa, ʻia au i teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā mātou e faʻaroʻo i teie poʻipoʻi. Nō reira, ʻia arataʻi ʻoe i teie tauʻaraʻa parau nā mātou, e tae noa atu i te mea faʻaoti atu ai, tā mātou teie pure, i ani atu mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻua ʻite mai tātou te parau ia tā te Atua ʻohipa ʻevaneria nō tātou. E inanahi ra, ʻua ʻite mai tātou i te faʻariroraʻa te taʻata ei pipi, te fā mātāmua ia o te ʻohipa ʻevaneria, ʻaore rā ʻo te ʻohipa mitionare. E ani ā tātou i tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi e tuahine Adeline nō teie aniraʻa, e ʻia review-hia atu, ʻaore rā i haʻapotohia atu te mau manaʻo rarahi ïa nō tā tātou tumu parau i tuatāpapa mai inanahi, i roto i terā tumu parau nō te taʻatoʻaraʻa o teie hepetoma, e nā ʻō ra ē, tā te Atua ʻohipa ʻevaneria, ʻaore rā tā te Atua ʻohipa mitionare nō tātou, te tuhaʻa piti ïa. Inanahi nei, te tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai, terā ïa e nā ʻō ra ē, faʻariroraʻa i te taʻata ei pipi, te fā mātāmua ïa o te ʻohipa ʻevaneria. ʻAore rā te fā mātāmua ïa o te ʻohipa mitionare. E aha tā tātou i tuatāpapa mai, te manaʻo rahi tā tātou i tuatāpapa mai, terā ïa manaʻo i niuhia i terā pāpaʻiraʻa i roto i te Mataio pene 28, mai te ʻīrava 16 mai, e tae roa mai i te ʻīrava e 20. ʻOia hoʻi, terā, nā hea parau, terā paʻi ʻohipa ʻevaneria tā te Atua i faʻataʻa, nā roto ia Ietu, nō tāna mau tamariʻi atoʻa ʻo tē au ia rātou ʻia rave. ʻOia hoʻi, terā ïa faʻaitoitoraʻa, Ietu i tiʻa faʻahou mai, mai te pohe mai, ʻoia hoʻi, Ietu tei reva i taua mahana tiʻa faʻahou mai ē, hoʻi faʻahou mai, e ʻo tē hoʻi mai, nō te haʻapāpū mai e te mana atoʻa o te raʻi, e te ao atoʻa nei, ʻua pūpūhia mai tei tōna rima, te auraʻa ra, te faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu mai i roto iāna, i te haereraʻa mai i roto i teie ao, e rave i niʻa i te iʻoa o te Atua, e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro, ʻua tiʻa maitaʻi i te Atua, e te haʻapāpūraʻa nō te reira, tano maitaʻi ra ia ai tō te Atua hinaʻaro, ʻua tano maitaʻi ra te ʻohipa tā Ietu i rave, nō te faʻaʻiteraʻa ē ʻo vai mau te Atua, e te haʻapāpūraʻa i te reira tano, nō te reira, ʻua faʻatiʻahia mai ʻoia i niʻa, e ʻua haʻapārahirohia i te rima ʻatau. E rave paʻi nō tātou nō te hiʻoraʻa i te reni, e au ia tātou ʻia peʻe, e tae roa atu i terā hopeʻaraʻa, ʻoia hoʻi te pārahiroraʻa i te rima ʻatau, terā ïa reni tei ravehia e Ietu, e ʻo tā Ietu ïa i haere mai haʻapāpū ē, ʻua tano mau te reira, te reira paʻi, te reira reni tei ravehia, te reira hiʻoraʻa tei ravehia e ana, tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻite i te taʻata, ʻua tano maitaʻi, e nō reira ïa te Atua e faʻariro iāna e te mana atoʻa o te raʻi, e te fenua, tei roto i tōna rima, e teie ïa tāna faʻanahoraʻa nō tātou, terā ïa te tonoraʻa ʻoia ia tātou, ʻia haere tātou e faʻariro i te mau taʻata atoʻa e pipi, ʻoia hoʻi, i te mau taʻata atoʻa ʻia riro atoʻa mai rātou, mai ia tātou tei peʻe ia Ietu, e nō te haere faʻaʻite ai, nā hea parau nei, te parau o Ietu, ʻoia hoʻi terā parau tō Ietu, te maitaʻi ïa o te Atua. Nō reira, te ʻīrava, te parau maitaʻi, te parau tano i roto i teie ʻīrava 28, mai te reira i hōroʻahia e te ʻorometua Hiro inanahi ra, e maha taʻahiraʻa, ʻoia hoʻi tātou i haere atu ia Ietu ra, ʻo Ietu e piʻi mai nei ia tātou, tē ʻite ra atu e terā Ietu, terā ia Ietu, tei tiʻa faʻahou mai, mai te pohe mai, ʻo tā te Atua i tuʻu i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa, e ʻo tē nā ʻō mai nei ē, tei ana te mana o te raʻi, e te fenua, e niuhia nei taua mana tei hōroʻahia ia Ietu, e tāna faʻaueraʻa ia tātou, nō reira ia tātou e haere ai, e faʻariro i teie taime, i te mau taʻata atoʻa e pipi, ʻoia hoʻi te mau taʻata atoʻa e riro mai, mai ia tātou, mai ia Ietu ra, mai ia tātou, e ʻo tē haere atoʻa, e faʻariro mai te mau taʻata atoʻa i muri mai, e mau taʻata nō Ietu, ʻoia hoʻi, e mau taʻata nō te pātireia o te Atua, e te faʻahopeʻaraʻa o te reira tītauraʻa tā Ietu, ʻaore rā te reira tonoraʻa tā Ietu, terā ia haʻapāpūraʻa, i pihaʻi iho ʻoia ia tātou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao, nā roto ia i te mana o te Vārua Maitaʻi ʻo tē arataʻi ia tātou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o te faʻanahoraʻa ia i tō te Atua hinaʻaro. Māuruuru Metua. Tā tātou parau, tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, te taime, ʻoia hoʻi, te ʻevaneria mure ʻore, te parau poro a te ʻohipa ʻevaneria, ʻaore rā te ʻohipa mitionare. ʻAore rā e parau tātou ē, te parau poro a te ʻohipa mitionare, ʻoia ia, te ʻevaneria mure ʻore. ʻIte mai nei tātou te puna, te auraʻa nō ʻō mai ia vai ra taua ʻohipa ʻevaneria ra, nō ʻō mai i te Atua toru tahi ra. E aha te fā? Te fā, te faʻariroraʻa i te taʻata ʻei pipi. E faʻariro mai te taʻata ʻei pipi. E aha te parau poro? Te parau poro, teie ia te mahana tā tātou e tuatāpapa, te ʻevaneria mure ʻore. ʻĀpōtarupo pene 14, ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra: Hiʻo atura vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, ma te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra, ʻei pororaʻa atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻA mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna, i tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, e aha te mau tuhaʻa o te ʻohipa mitionare a te Atua, tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i te ʻevaneria mure ʻore, tei faʻaʻitehia mai nā te merahi mātāmua, i roto i taua parau poro ra a nā merahi e toru? ʻOia nei, tuahine Adeline, e mea rahi te mau tuhaʻa pāpū maitaʻi faʻahitihia i roto i te mau ʻīrava nei. E ʻite vau e taiʻo faʻahou atu i te ʻīrava, e te vāhi rā tā e tāpeʻa mai ra, te parau ra, hōʻē ʻevaneria mure ʻore. E te mau tuhaʻa e hōroʻahia mai, e faʻatae te ʻevaneria mure ʻore i hea roa? Tē nā ʻō ra, i te mau fenua atoʻa. Teie parau nei nō te mau fenua atoʻa, ʻati tiʻa ia teie paraneta. E te mau ʻōpū atoʻa. ʻOia, e te mau ʻōpū fētiʻi atoʻa ia e vai ra i niʻa i te tino o te fenua nei. E te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Hōʻē rā vāhi tāʻu tāpeʻa mai, te parau ra, hōʻē anaʻe paʻi ʻevaneria mure ʻore. ʻAita e piti, ʻaita e toru. Hōʻē anaʻe ʻevaneria, tē au ia porohia, ia faʻataehia, te mau fenua atoʻa. Nō reira, e ʻere te ʻevaneria nō Tahiti anaʻe nei, nō Pōrīnetia anaʻe nei, nō te mau fenua atoʻa, te fenua Tinitō, Paratāne, e rau atu, ʻati tiʻa e te paraneta. E hōʻē atoʻa ʻevaneria, tē au ia porohia, nō te mau ʻōpū fētiʻi atoʻa o te taʻata i te fenua nei, teie, ʻeita e taʻa ē te ʻevaneria i Tahiti nei, e te ʻevaneria i te fenua Tinitō, e te ʻevaneria i te fenua Mexico mā paʻi e rau atu. Hōʻē ʻevaneria, i roto i te mau reo atoʻa, teie hōʻē atoʻa ʻevaneria, nō te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Te vāhi pāpū i tā tātou tāpeʻa mai, hōʻē ʻevaneria tā Ietu Metia e faʻatae nei, nō te mau nūnaʻa atoʻa, fenua atoʻa. E te piti o te tuhaʻa tāʻu i tāpeʻa mai ra, i roto i te ʻīrava 7. Terā ʻīrava tā e taiʻo mai ra, i roto i te ʻīrava 7. E aha te poroʻiraʻa tā te ʻevaneria? I roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻA mataʻu i te Atua. Mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, e ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna. Teie te tahi uiraʻa, ʻo vai te Atua tā tātou e haʻamori? Tā te Pīpīria i hōroʻa mai, mai te Tenete tae mai te ʻĀpōtarupo, ʻo Iehova, tei hāmani te raʻi, te fenua, e te tai, e te pape pihaʻa atoʻa ra, e tiʻi atoʻa i te fenua nei. Nō reira, te huaʻa te ʻevaneria, e faʻatae atoʻa mai ra, te taʻata e te paraneta tāʻatoʻa, maori rā, e mataʻu tātou i te Atua, tei hāmani i te raʻi, i te fenua, i te ia toa. E mataʻu i te, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa a te Atua. E ʻere nā te taʻata, nā te hōʻē faʻatereraʻa, nā te hōʻē pū, e haʻavāraʻa tā te Atua e faʻatupu. E au tāna parau, e tē nā ʻō ra, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e faʻahanahana atoʻa tātou iāna, e te tahi tuhaʻa, te maha o te tuhaʻa ra, e haʻamori ʻoutou iāna tei hāmani i te raʻi, fenua, i te tai, te pape pihaʻa ra. Nō reira, mea pāpū mai te ʻevaneria, ʻaita e nehenehe e tāfifi te manaʻo, e ʻitehia te ʻevaneria, e niʻa hoʻi terā parau, terā manaʻo parau e ʻevaneria mure ʻore. Mai te Tenete mai, e tae roa atu i te ʻĀpotarupo, nō reira, mai te Tenete, tae mai ia tātou i teie mahana nei, taua ʻevaneria noa nei ā tē au ia porohia, ʻaita ʻōna e tauiraʻa, e vai te ʻevaneria e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te tahi ā manaʻo tōʻu, e show i teie manaʻo, teie uiraʻa i tā ʻoe, i roto i teie puʻe ʻīrava tā tātou i taiʻo mai. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Sam, māuruuru roa. Te ʻevaneria, ʻo te parau ʻāpī ʻoaʻoa ia nō te aroha, hōroʻahia i te mau taʻata atoʻa nā roto iā Ietu Metia. E aha te ʻevaneria mure ʻore, parau ʻāpī ʻoaʻoa, tē au ia tātou ia poro i te ao nei? ʻOrometua Hiro? ʻOia mau, roto i teie nei uiraʻa, ia huri nei tātou roto i te reo tumu o teie nei taʻo ʻevaneria, nā reo, te reo Hereni, ʻoia hoʻi e parau ʻāpī ia teie. Teie nei, e aha ia te parau ʻāpī nō tātou? Te parau ʻāpī rahi nō tātou, ʻoia hoʻi ia te ʻohipa ia o tā te Atua i rave nō te taʻata, nō te faʻaoraraʻa mai iāna, ʻoia hoʻi, te tonoraʻa mai ʻōna tāna tamaiti fānau tahi. Teie nei parau ʻāpī, ʻo tei faʻaara mai ia tātou ʻua haere mai nei ʻo Ietu e pohe i niʻa i te tātauro. E nō te aha teie nei ʻohipa i ravehia ai, ia nehenehe tātou ia tiʻamā, e ʻeiaha tātou ia topa i roto i te faʻautuʻaraʻa o te hara, ʻoia hoʻi te parau nō te pohe, ʻua hoʻo faʻahouhia mai tātou, nā te toto o Ietu i hoʻo faʻahou mai ia tātou, nehenehe tātou e tiʻamā, nehenehe tātou e fāriʻi i te parau nō te ora. E nō te aha e parau ʻāpī, nō te mea, ʻua rave mai te Atua i te faʻanahoraʻa nā roto i tāna tamaiti, e te toe faʻahou ra te faʻanahoraʻa, ʻaita ia i ʻō te Atua atu ra. E aha te faʻanahoraʻa? Tē nā ʻō ra ʻo roto i te puta ʻevaneria a Ioane, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. Nō te reira teie faʻanahoraʻa, teie nei ʻohipa i ravehia mai, ʻua riro ei parau ʻāpī, e te faʻahiti ra te parau nō te haʻapiʻiraʻa nō teie nei poʻipoʻi, e parau ʻāpī mure ʻore. ʻEvaneria mure ʻore, terā tōna auraʻa, e ʻaita tōna e ʻinoraʻa, e maitaʻi noa ʻōna e a muri noa atu, nō te aha? Nō te mea teie nei faʻanahoraʻa, te oraraʻa mure ʻore, tā te Atua i hinaʻaro e hōroʻa nō te taʻata atoʻa tei faʻaroʻo iāna, e ʻaita tōna hopeʻaraʻa, nō te mea e Atua, e Atua aroha, e Atua maitaʻi tō tātou, e teie nei parau ʻāpī, te parau ia ʻohipa o tā Ietu i rave, e tē rave nei i teie nei mahana, e rave faʻahou ʻōna faʻaoti roa i teie ʻohipa, ia hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. Nō te reira, teie nei ʻevaneria, te parau nō Ietu Metia, ʻua riro ia ei parau ʻāpī faʻahiahia roa nō tātou i teie nei mahana. Nō te mea, ʻua ʻite ia tātou, ʻaita tātou e pohe faʻahou, mai te peu e fāriʻi tātou i te Metia roto i tō tātou oraraʻa, mai te peu e faʻaroʻo tātou i teie nei mau parau atoʻa i pāpaʻihia roto i te parau nā te Atua, ʻua riro ia teie parau ʻāpī, ʻaore ra, nō tātou i teie nei poʻipoʻi, mai te peu ʻua fāriʻi tātou i te Metia i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa, māuruuru. Māuruuru ʻorometua Hiro. ʻOrometua Freddy, e aha te ʻohipa mitionare tā Ietu Metia i faʻatupu nō tātou? ʻOia, māuruuru maitaʻi. E aha te ʻohipa mitionare tā Ietu i faʻatupu nō tātou? Te auraʻa ra, nā roto paʻi i tōna haereraʻa mai i roto i teie ao, e aha te ʻohipa mitionare tāna i faʻatupu nō tātou? Mea taʻa maitaʻi ia, te ʻohipa mitionare tāna i faʻatupu, terā ia ʻohipa tā te Atua i tītau mai iāna, ʻia ai tā te Atua i faʻaue mai iāna e rave. E ʻo tāna i rave, ʻo te reira ia taua ʻohipa mitionare ra, ʻo te riro ei maitaʻi nō tātou, nō tātou ʻo vai mā, nō tātou te feiā hara, terā feiā tei topa i roto i te hara. E aha te ʻohipa maitaʻi tā Ietu i rave, ʻo tei parauhia e ʻohipa mitionare, e maitaʻi ai tātou, e ora ai tātou, e fānaʻo ai tātou i terā ora mure ʻore. Teie nei, te hōroʻaraʻa o te manaʻo, ʻia au i terā parau tā tō tātou, terā e review mai ra nā mua roa, ʻoia hoʻi terā ʻevaneria mure ʻore, e ʻaita atu e ʻevaneria, maoti rā ʻo te reira na, e? ʻIa parau-ana-hia e mure ʻore, terā ia, e vai ʻōna e a muri noa atu. Nō te aha rā ʻōna e vai e a muri noa atu, te manaʻo, te ʻumehia ra e hiʻo i tōna, i te faito o tōna maitaʻi. Te auraʻa, mea maitaʻi roa, e ʻaita atu i roto i tōna maitaʻi, maoti rā, terā anaʻe nō roto mai i te Atua. ʻOia hoʻi, te parau ia nō te aroha o te Atua. Terā aroha, terā ia aroha o tei tae roa iāna i te hōroʻa mai i tāna mea maitaʻi aʻe i roto i te mau mea atoʻa. Hōʻē ā ia hōroʻa mai te Atua iā Ietu, ʻua hōroʻa mai ʻōna iāna tāʻatoʻa. ʻAita paʻi ʻōna i nounou ai iāna e tāpeʻa ʻōna hōʻē pae nōna, i roto paʻi i terā manaʻo ē, ā, mai te peu hōroʻa roa, hōroʻa tāʻatoʻa vau, e ʻaita paʻi ia tāna faʻahou. ʻAita, nō te mea rā, tē vai ra tāna e ʻaita e hopeʻa ra, fātata paʻi ia teie pohe mure ʻore ra, mea huʻa roa ia i pīhaʻi iho i te mea tāna e vai ra, nō reira e noaʻa noa iāna i hōroʻa i tāna, e eʻita e mou. Te auraʻa, tē tāpeʻa ra tātou i terā manaʻo ē, ʻevanelia mure ʻore, i roto i terā manaʻo ē, mea maitaʻi roa, e au ihoā ʻōna ia tāpeʻahia, ei mea e vai noa atu, e a muri noa atu. Tātou, e fāriʻi tātou ia tuatāpapa na, e hiʻo tātou i hōroʻa-anaʻe-hia mai te mea i roto i tō tātou ʻapu rima, e tā tātou e māʻiti, e māʻiti ia tātou i terā mea, mea maitaʻi roa, e tano ihoā ʻōna ia vai, e a muri noa atu. Nō reira i parauhia ai, ʻevanelia mure ʻore. Teie, e aha ia te ʻohipa tā Ietu i rave, e terā ʻevanelia mure ʻore, terā faʻaueraʻa nō roto mai i te Atua, e haere mai e faʻaʻite i te taʻata, e ora ai te taʻata, maoti rā, ʻua haere mai Ietu e faʻaʻite ia tātou i te aroha o te Atua, e terā aroha i tō te Atua, ʻaita hōʻē aʻe, ʻaita hōʻē aʻe ʻaivānaʻa i roto i te ao tāʻatoʻa, i niʻa i te raʻi, i niʻa i te fenua, i roto i te ao tāʻatoʻa, e nehenehe e tātara i te auraʻa o te hōhonuraʻa o taua aroha o te Atua ra, e nā ʻō ai tātou ē, ʻaita atu, hōʻē anaʻe parau ʻoaʻoa ʻāpī, maoti rā, teie tā te Atua, ʻoia hoʻi, e aroha te Atua, i haʻapoto anaʻe ia tātou, te reira noa, e tā Ietu i faʻaʻite mai, i niʻa i te tātauro i Karivari. E terā aroha o tō te Atua ra, terā atu e niʻa roa, i niʻa aʻe i te niʻa ra, ʻua haere roa mai ʻōna i raro roa, i raro roa, i raro roa paʻi, i raro aʻe mai i te raro, te raro ra, nehenehe ai ʻōna te pūʻohu i te ao tāʻatoʻa, tei rāpae mai ʻōna i te ao tāʻatoʻa, tei roto atu. Te auraʻa, terā ia taua aroha ra, hinaʻaro te Atua ia taʻa mai ia tātou ē, ʻo vai ʻōna. Te ora mure ʻore, tō te taʻata ʻiteraʻa, ʻo vai te Atua. ʻO vai te Atua, te reira te uiraʻa e uihia ra e tō te ao tāʻatoʻa, e tātou tāʻatoʻa. ʻO vai terā Atua, tā Ietu i faʻaʻite mai, faʻaara mai, faʻaara mai tō tātou mata, i niʻa i te tātauro, e nā roto i te tiʻafaʻahouraʻa, e te pārahiraʻa i te rima ʻatau. Māuruuru metua, māuruuru maitaʻi. Ahani te taeaʻe ʻo Sam, e aha taua parau fafau rahi ra ʻo tā Ietu Metia e fātata i te faʻatupu nō tātou? ʻOia mau, tuahine Adeline, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te parau nā te Atua, e rave rahi mau parau tei fafauhia mai, mai te faufaʻa tahito, tae mai te faufaʻa ʻāpī, ʻua rahi te mau i tupu. E ʻia ʻite atoʻa tātou, ʻua tupu te rahiraʻa o te mau parau fafau tā te Atua i hōroʻa mai, e tae noa atu te mau parau tohu tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻua tupu te reira mau parau tohu. Terā i niʻa iho te uiraʻa tā ʻoe, e aha te mau parau fafau rahi tā Ietu i hōroʻa mai, maori rā e hiʻoraʻa i roto i te vāhi e toe ra. Te mau parau fafau paʻi ia tei ʻore ā i tupu. Terā i roto i te hiʻoraʻa rahi, maori rā, e hiʻo anaʻe tātou i roto i te Ioane pene 14 i te ʻīrava 1, ʻo Ietu iho tei hōroʻa mai teie parau fafau, faufaʻa rahi roa tāʻu e tiʻaturi nei, nō te mau teretitiano atoʻa e tīaʻi ra i te tauturu nō ʻō mai i te Atua ra. Nā ʻō ra te ʻīrava, te Ioane pene 14 i te ʻīrava 1, tae atu i te 3, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Mataʻu i te Atua, e mataʻu atoʻa mai hoʻi iāʻu. E te parau ia i roto i te ʻīrava 2, nā ʻō ra, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita ra, ʻua parau atu vau ia ʻoutou. Manaʻo nei ʻo teie paha te parau fafau rahi tā te mau teretitiano, tā te mau taʻata atoʻa e tuʻu ra i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e tīaʻi nei. Teie parau fafau ʻia tupu, teie parau tā Ietu i fafau mai, e hoʻi mai ā ʻoia. I roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra, ʻia oti anaʻe te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au e arataʻi ia ʻoutou i ʻōʻu ra, ei reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Teie parau fafau, ʻaita ia i tupu atura, ʻo tā tātou ia e tīaʻi ra. E ʻia haʻamanaʻo ā tātou te taime ʻo Ietu i hoʻi i niʻa i te raʻi, tei faʻahitihia i roto i te puta ʻOhipa i te pene 1, te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, te mau pipi ia rātou e haere atu, hou a ʻiritihia atu Ietu i niʻa i te raʻi, ʻua pūʻohuhia e te hōʻē ata, tē tīaʻi ra te mau pipi, tē tūtonu ra, i roto paha i te peʻapeʻa o tō rātou ʻāʻau, e ʻua haere maira te merahi e fafau ia rātou, ʻo Ietu tā ʻoutou e ʻite i te hoʻiraʻa atu i niʻa i te raʻi, i niʻa i te raʻi. E hoʻi mai ā ʻoia i roto i te reira faito. Nō reira, teie paha te tahi ʻohipa tā tātou e tīaʻi nei, iāʻu tē hinaʻaro atoʻa ra e tīaʻi teie ʻohipa ia tupu, i roto tā te mau pipi paʻi ia e ʻite ia, e ʻia hiʻo anaʻe mai rā tātou roto i te Tetaronia. Nō te mea, tuahine Adeline, mea rahi te mau ʻīrava e haʻapāpū ra te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. I roto i te Tetaronia 1 i te pene 4 i te ʻīrava 16, te 17, tē nā ʻō ra, e taiʻo atu te ʻīrava, ʻaore tātara noa atu, tē nā ʻō ra, ʻo te Fatu iho hoʻi tē pou mai, mai te raʻi mai, mā te ʻūmere, mā te reo o te merahi rahi, e mā te pū a te Atua, e te feiā i pohe i roto i te Mesia ra, ʻo tē tiʻa mai nei ia i niʻa. Nō reira, parau teie nō te hoʻiraʻa mai o Ietu ia tae i te hōʻē mahana. E te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e muri aʻera, ʻo tātou ʻo te feiā ora e toe ra, e rave-atoʻa-hia mai ia e rātou atoʻa ra i reira, ʻāfaʻihia ai i niʻa i roto i te ata, ʻia fāriʻi atu i te Fatu i roto i te reva nei ra, ʻa parahi mau atu ai tātou i pīhaʻi atoʻa iho i te Fatu e a muri noa atu. E tēnā na, e haʻamāhanahana ʻoutou ia ʻoutou iho i teie nei mau parau. Nō reira, te parau fafau, e parau fafau e tīaʻihia nei te taʻata atoʻa o te tiʻaturi i roto i te Atua. Roto i te mau fifi atoʻa tā tātou e fārerei nei, tā tātou e faʻaroʻo nei, te roʻo tamaʻi, te mau ʻāueueraʻa fenua, te mau vero ʻātītīʻae, e aha te taime e maitaʻi ai? E aha te ʻohipa tā te taʻata o teie nei ao e faʻatupu nō te maitaʻi o teie nei ao? ʻAita roa vau e ʻite ra, tā te Pīpīria rā e fafau mai ra, ʻo teie ia. E te tahi manaʻo hopeʻa atoʻa, roto i te ʻApotarupo i te pene 21, mai te ʻīrava 1 tae i te ʻīrava 4, mea huru roa hoʻi te mau ʻīrava. E ora paha i taiʻohia? Taiʻo, mea te ʻApotarupo, pene 21, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, ʻite atu ra vau i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī, ʻua mou hoʻi te mūtaʻa iho ra raʻi, e te mūtaʻa iho ra fenua, e ʻaore reʻa e miti. Nō reira, te parau ra, te parauparau fafau, e hōʻē raʻi ʻāpī, hōʻē fenua ʻāpī, tā te Atua i fafau mai. E ʻere rā nā te taʻata e nūmera e nāfea rā, ʻa haere ānei e ʻimi i te hōʻē paraneta taʻa ʻē atu, tā te Atua e fafau mai. E ʻite atu ra hoʻi au, ʻo Ioane, i te ʻoire moʻa ra, ia Ierutarema ʻāpī, i te pouraʻa mai, mai ʻō mai i te Atua i te raʻi ra. ʻUa faʻanehenehehia mai te vahine i faʻanehenehehia nō te faʻaipoiporaʻa i tāna tāne ra. ʻĪrava 3, nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra, i te nā ʻōraʻa mai ē, inaha, tei ʻō te taʻata ra te tetene o te Atua, e e parahi ʻoia i roto ia rātou ra, e ʻei taʻata rātou nōna, e ʻei pīhaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, ʻei Atua nō rātou. E te ʻīrava 4, nā ʻō ra, e nā te Atua e horoi i tō rātou mata, roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito ra. Nō reira, teie te parau fafau tāʻu e tiʻaturi nei mea faʻahiahia, ʻeiaha nō tātou e taiʻo nei, te parau fafau rā teie tā te Atua e pūpū mai ra nō te mau taʻata atoʻa e ʻātītīʻae i teie paraneta. Te faʻaroʻo ra, te pāpetito ia, e ora ia. Nō reira, te poroʻi ia, te faʻataeraʻa ia tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, e ʻere nāʻu, e ʻere nā te hōʻē tino faʻaroʻo, nā te Pīpīria, nā te Atua iho e fafau mai ra teie parau. E teie Atua e parau nei, tā tātou i tuatāpapa aʻe nei, te Atua, e toru tahi ia. E toru rātou tiʻa i roto i te Atua rā, ʻo tē fafau mai teie mau parau fafau atoʻa, e maitaʻi nō tātou, te tītauraʻa i te ora mure ʻore. Maitaʻi noa atoʻa te mau mea ora o teie nei ao, tō tātou paha te tahi taime, e fifi nei rā i te tahi taime. Tā te Atua rā e fafau mai ra, nō te tau ia e a muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru te taeaʻe Sam, nō reira, te ʻevaneria mure ʻore, tē au ʻia porohia i te ao nei. E rave noa mai tātou te mau tumu parau rarahi, ʻoia ia, ʻua haere mai, au tātou ʻia poro, ʻua haere mai Ietu i teie nei ao, e ʻua ora i te oraraʻa hara ʻore, hōʻē oraraʻa maitaʻi. Nō te mea ʻua haere mai ʻōna nō te aha, ʻua pohe ʻoia i niʻa i te tātauro, nō te amoraʻa i tā tātou nei mau hara. E ʻua tiʻa faʻahou mai, e ʻua paʻiʻuma i te raʻi, e ʻua faʻahanahanahia ʻoia e te Metua, e teie taime, te aha ra ʻōna, te āraira nō tātou, te āraira nō ʻoe e nōʻu i roto i te tetene. E mai te parau iho ra te taeaʻe Sam, e hoʻi faʻahou mai ʻoia, ʻo tā tātou ia e tīaʻi ra, i taua parau ra ʻaita i tupu atu ra. E hoʻi mai ʻoia nō te haere mai tiʻi ia tātou, nō te ʻāfaʻi atu i te raʻi. Nō te mea i te taime, tē faʻaineine mai ra ʻoia i te hōʻē parahiraʻa nō ʻoe, nōʻu, ʻo tē tiʻaturi iāna. ʻOrometua Hiro, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, ʻīrava 7, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. ʻUa tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. ʻAhani, nāhea te parau o te haʻavāraʻa e tūʻati ai i te ʻevaneria mure ʻore i roto i te parau poro a te merahi? E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi, nehenehe hoʻi tātou e manaʻo ē, ʻaita tō rāua e tūʻatiraʻa, ʻoia, e tūʻatiraʻa pāpū maitaʻi tō rāua i roto i te parau o te haʻavāraʻa, nō te mea, e faʻahiti tātou i te parau o te haʻavāraʻa, tē haʻamatara mai ia te reira te hōʻē o te huru o te Atua, te auraʻa, e Atua aroha ʻoia, e Atua parautiʻa atoʻa rā. Terā e tōna auraʻa, roto i te parautiʻaraʻa, e au hoʻi i te haʻavāraʻa. Haʻavāraʻa nō vai? Haʻavāraʻa ia te mau taʻata ʻo tei ʻore i hinaʻaro e peʻe i te hinaʻaro o tōna Atua, e hinaʻaro i te faʻatupu i te hinaʻaro o tō tātou Atua, tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava, ʻoia hoʻi, te mataʻuraʻa i te Atua, ʻoia hoʻi, te auraroraʻa i te Atua. Nō te mea, ʻia haʻapaʻo tātou i te reira, e aha, e fānaʻo ia tātou i te mau maitaʻi atoʻa, terā aroha tō te Atua, hinaʻaro e faʻaʻite nō tātou. I roto i tō tātou nei oraraʻa, e nehenehe tātou e manaʻo ʻia faʻautuʻanaʻahia, ʻohipa fifi roa, ʻohipa peʻapeʻa roa, nō te mea tē vai ra te māuiui ānei, tē vai ra paʻi te pohe, i te mea faʻautuʻanaʻahia, nō te mea tē faʻahiti ra te Pīpīria, roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, tēnā e utuʻa te hara, e utuʻa te pohe nō te hara, ā? ʻOia hoʻi, ʻia rave tātou i te hara, e pohe tē tīaʻi mai ra ia tātou. Teie nei, e parau ia tātou mea ʻino te Atua. Tātou tē parau nei terā rā, tē parau ra te Pīpīria, ʻaita, ʻaita roa atu te Atua e ʻino, nō te aha? Nō te mea tē faʻaara ātea mai nei te Atua. Roto i teie nei ʻīrava tā ʻoe i taiʻo, roto i te ʻApotarupo i te pene 14, tē nā ʻō ra i te haʻamataraʻa ē, ʻa mataʻu atu i te Atua, ʻo tei hāmani te raʻi, te fenua, i te mau tai atoʻa e vai nei, nō te mea, ʻia haʻapaʻo tātou i te reira, e faʻanahoraʻa maitaʻi o tātou, o tā Sam atoʻa i taiʻo mai roto i teie nei parau fafau, i roto i te faʻanahoraʻa nō te, nō teie nei mau faʻanahoraʻa maitaʻi atoʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, te Atua teie e paraparau mai nei ia tātou. E ʻia oti anaʻe i te faʻaauhia e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au e arataʻi ia ʻoutou iāʻu i reira, ʻei reira atoʻa ʻoutou i te vāhi i pārahihia e au ra. Terā e tōna faʻanahoraʻa ʻoaʻoa e te maitaʻi roa nō tātou, tē vai ra te vāhi, taʻe maitaʻi, ʻaita tātou e māuiui, ʻaita tātou e ʻoto faʻahou, e mau mea maitaʻi anaʻe nō te faʻaʻoaʻoaraʻa ia tātou e a muri noa atu. Terā ia te faʻanahoraʻa, roto i te parau nō te haʻavāraʻa, nō te aha te Atua e haʻavā ai? Nō te faʻaʻiteraʻa ia, te ʻohipa o tāna i rave mai, e parautiʻa hoʻi te reira, haʻavā ʻōna nō te aha? Nō te aha terā haʻavāraʻa? Tē ʻoaʻoa ra ānei te Atua nō te haʻamauraʻa, nō te haʻapoheraʻa teie nei mau taʻata tei ʻōfati i te ture? ʻAita, ʻaita roa atu. Rave noa tātou i te hōʻē hiʻoraʻa i te metua e tāna tamariʻi. ʻIa aʻo tātou i tā tātou mau tamariʻi. ʻIa parau tātou i tā tātou mau tamariʻi, e ʻū, nā ʻoe te rave, haʻapaʻo ʻoe terā, ʻia haʻapaʻo ʻoe terā, e maitaʻi ʻoe i muri mai. ʻIa ʻore rā ʻoe e haʻapaʻo, tē vai ra te utuʻa, tē faʻaara atu nei vau iā ʻoe, ʻia ʻōfati ʻoe, terā e te utuʻa. Teie nei e parau e tātou ē, metua ʻino teie, te mea tē haʻapiʻi ra ʻōna i tāna tamariʻi. ʻIa ʻore ʻōna e haʻapaʻo i te mea maitaʻi, e ʻohipa, e utuʻa ʻino ia tāna e hōroʻa. Hōʻē atoʻa e te faʻanahoraʻa e tō tātou Atua, tē faʻaara ātea mai nei te Atua ē, ʻua topa teie nei ao roto i te hara, nō te aha? Nō te mea ʻua ʻōfati tō tātou metua mātāmua i te hōʻē ture faufaʻa rahi mau, ʻeiaha ia ʻia ʻamu i teie nei māʻa, teie nei māʻa hotu. Teie nei, ʻaita teie nei mau metua mātāmua i faʻaroʻo. Te utuʻa terā ia, e pohe ia tō muri mai. ʻEiaha paʻi ia tātou nā roto i tō tātou hinaʻaroraʻa, ʻia rave noa i tō tātou mau hinaʻaro, e ʻia ū anaʻe mai teie nei mau utuʻa, e haʻapēpē, e haʻapohe ia tātou, i reira tātou e parau ē, te Atua e ʻino tō tātou, ʻaita, te Atua parautiʻa tō tātou, nō te mea faʻaara mai te Atua. ʻIa rave tātou i terā, terā ia te fāriʻi ia tātou. ʻIa ʻore tātou e rave terā, e au hoʻi e te haʻavāraʻa, nō te aha? Nō te faʻaʻiteraʻa ia, e Atua parautiʻa mau tō tātou, e Atua aroha tō tātou. I aroha mai e te Atua ia tātou, i hōroʻa mai teie nei faʻanahoraʻa, e ʻia peʻe tātou, faʻanahoraʻa maitaʻi tē tīaʻi mai ra ia tātou. ʻIa ʻore rā tātou e peʻe, nā tātou hoʻi e māʻiti, e ʻere paʻi nā te Atua i faʻahepo mai ia tātou, nā ʻō tātou i te haere, ʻaita, ʻua ani mai te Atua, te mau tamariʻi, nā ʻō tātou i te haere, e ʻoaʻoa tātou, e maitaʻi tātou, e ʻaita tō tātou e fifi i ʻō. Mai te peu, ʻaita tātou hinaʻaro, tē hōroʻa atoʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa nō tātou. I terā vai ra, e te mea ʻo tātou e manaʻo ra, ʻua tano te reira. Te reira rā faʻanahoraʻa, e pohe tē tīaʻi mai ra ia tātou. E ʻita roa atu te Atua hinaʻaro ʻia pohe noa atu ē, ʻia faʻaorahia te tāʻatoʻaraʻa. Terā te hinaʻaro mau o te Atua. Teie nei, ʻua faʻaʻite mai te Atua i tōna hinaʻaro hohonu nō tātou tātaʻitahi. E ʻo vau, e ʻo tātou i teie nei poʻipoʻi. E aha te mea ʻo tā tātou e hinaʻaro nei? Teie nei parau ʻāpī, teie nei ʻohipa tā te Atua e faʻanaho mai, ʻua faʻaara ātea mai te Atua. E tae roa mai teie nei mahana, teie nei matahiti, tē tāmau noa ra te Atua i te faʻaora te mau taʻata atoʻa, terā te mau ʻohipa e tupu nei. I mua nei, terā faʻahou ā te mau ʻohipa e tupu, faʻaroʻo, e ora tātou. ʻAita tātou e faʻaroʻo, e pohe. ʻEiaha tātou e faʻaʻohipa rahi faʻananea atu ā. Nā tātou noa ā e faʻaʻohipa rahi ia tātou, nā tātou noa ā e faʻafifi ia tātou. ʻEiaha paʻi tō tātou fifiraʻa, i reira tātou e parau atu i te Atua ʻaita. E ʻere hoa te Atua i te aroha, e Atua aroha nō tātou. ʻAhani ʻaita, ʻua pohe aʻena tātou, ʻaita tō tātou e ora nō te mea, mai te peu e tiʻaturi tātou, e Atua tāhoʻo tō tātou, e Atua hāmani ʻino, ʻaita. Te tumu, e aha te faʻanahoraʻa nō te faʻaʻite ra, nō te mea tē ora noa ra tātou noa atu ā, ʻua topa roto i te hara, ʻua rahi rā te aroha o te Atua i te faʻaora mai rahi tō te Atua, ʻia tae rā i te hōʻē taime, ʻia piri atu ā tō te aroha i reira, te Atua e faʻatupu i tāna parau ʻoia hoʻi, te haʻamauraʻa i te mea ʻino, haʻamauraʻa i te hara, e te mau taʻata atoʻa, ʻo tei ʻore hinaʻaro e peʻe i te hinaʻaro o te Atua ʻo tei hāmani mai tātou. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua Hiro, ʻahani ʻorometua Freddy, tē nā ʻō ra paʻi ē te ʻEvaneria, ʻo te parau ʻāpī ʻoaʻoa ia nō te aroha, hōroʻahia i te mau taʻata atoʻa. Nō te aha ïa e au te ʻEvaneria, e au paʻi te ʻEvaneria riro ei manaʻo tumu i roto i te parau o te haʻavāraʻa? Nā reira, māuruuru, te auraʻa ra, e aha paʻi ïa te mea hinaʻarohia ra e haʻavā, ʻaore ra, e aha te mea hinaʻarohia ra, nā roto i te haʻavāraʻa, ʻia faʻatītīʻaifarohia? Teie ïa parau, nō te ʻEvaneria, te ʻEvaneria. Terā ïa tā ʻoe i parau ra, te ʻEvaneria i roto i tōna tātararaʻa, te parau ʻāpī ʻoaʻoa ïa. Nō Atamu e ʻo Eva tei topa i roto i te hara, ʻo tei hepohepo roa i taua taime ra, te parauraʻa mai rā te Atua i roto i te Tenete pene 3 e te ʻīrava 15, tō rāua ʻiteraʻa ē, ā, tē vai ra te hōʻē faʻaora, te reira ïa taua parau ʻāpī ʻoaʻoa ra, nō ʻō mai i te Atua ra, tā te Atua i faʻanaho ʻē na, e tā tātou i tuatāpapa i roto i te ʻEfetia pene 1, ʻīrava 4, hou te tumu o teie ao, nō te taime ra mātāmua i faʻaʻitehia mai i te taʻata, te taʻata hara, terā ïa i roto i te Tenete, pene 3, e te ʻīrava 15. Te uiraʻa, nō te aha paʻi te ʻEvaneria, te ʻEvaneria, terā parau ʻāpī ʻoaʻoa, i riro ai ei parau tumu i roto i te haʻavāraʻa? ʻA rave ʻite tātou ē te haʻavāraʻa, te faʻatītīʻaifaroraʻa ïa, nā roto i te arataʻiraʻa a te ture, te ture. ʻA rave ʻite tātou i te Atua, i tōna hāmaniraʻa mai, e taiʻo tātou i roto i te Tenete pene 1, e tae roa mai te ʻīrava 31, ʻia nā ʻō e hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra, ʻia uihia terā uiraʻa, ʻo vai ïa teie Atua nāna i hāmani mai teie raʻi e te fenua e tae roa mai tātou? Terā ē, e ʻitehia ai, mea nā roto i te ʻohipa tāna i rave. Mahana mātāmua, te piti o te mahana, mā te ʻite tātou i te ʻōmuaraʻa, tē nā ʻō ra, tē vai ano noa ra te fenua, ʻaore faufaʻa, te pōiri i te ʻiriātai, ʻa ʻārepurepu ihora te Atua i tōna vārua i niʻa i te moana. Te auraʻa ra, ʻaita hōʻē faʻanahoraʻa. I ʻō nei ïa te Atua e faʻanahonaho ai te mau mea atoʻa e tae roa mai te hāmaniraʻa mai te taʻata. Te auraʻa ra, hāmani noa ai te Atua, tāna fā, maoti rā te taʻata, tāna hinaʻaro ra, ʻia hāmani mai ʻoia i te taʻata, ʻia ʻai tōna huru, e tōna hōhoʻa, nō te faʻaʻite ia te taʻata i te huru mau o te Atua, i mua i tō te raʻi atoʻa. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 31, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e inaha, mea maitaʻi roa. E tāpeʻa noa tātou i terā manaʻo, e haʻapinepine noa tātou i terā manaʻo, mai te peu e mea maitaʻi roa te ʻohipa, tāpaʻo faʻaʻite ia te reira ʻohipa maitaʻi roa, e mea maitaʻi roa ia teie Atua, nāna i hāmani i taua mau ʻohipa atoʻa ra. Terā ïa te manaʻo tā te pōieteraʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou, nō niʻa i teie Atua pōiete, e Atua maitaʻi roa. E aha te haʻapāpūraʻa i taua maitaʻi roa o te Atua i roto i te parau nō te pōieteraʻa, maoti rā, tōna ïa faʻaearaʻa, ʻia faʻaea anaʻe ʻōna ra, tāpaʻo, te hitu o te mahana, haʻapāpūraʻa ia te reira ē, ʻua oti, nehenehe roa. Nō reira ïa, te parau nō te faʻaearaʻa, nō roto roa mai ʻōna i te ʻō i Etene, terā ia tā te parau nō te pōieteraʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou, nō te Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻo tei tītiro i taua ʻohipa i ravehia e ana, e mea maitaʻi roa, nā roto i tōna faʻaearaʻa, ʻua riro ia te faʻaearaʻa mai te tahi tuʻuraʻa rima, signature, ʻua oti roa, ʻaita vau e ʻohipa, mea maitaʻi roa te Atua. E taua Atua maitaʻi roa ra, tei hōroʻa mai ai tāna ture nō te taʻata, nō te mea, ʻua ʻite ʻōna ē nāna i hāmani mai te taʻata, e Atua parau-tiʻa ʻōna, e hōroʻa ia ʻōna i te mea maitaʻi nō teie taʻata, nō tōna oraraʻa, terā ia i roto i te Tenete, pene 2, e te ʻīrava 16 e te 17, terā i faʻahiti ihora tō tātou ʻorometua Hiro, terā ia parau ē, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa, ʻeiaha rā e ʻamu i tō te rāʻau e ʻite ai te maitaʻi e te ʻino. Teie, te Atua maitaʻi roa, terā ia tāna faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa maitaʻi roa ia tāna ture, e ʻia peʻe na te taʻata, e ʻoaʻoa ia. Nō te mea, nō roto mai te Atua aroha noa, e te hāmani maitaʻi. Te reira ia te haʻavāraʻa, te reira ia te ʻohipa tā Tātani i rave, e aha te ʻohipa tā Tātani i rave, ʻua ʻōfati ʻōna, i roto ia i terā parau ē, mea ʻino. E tuʻu-na-hia te reira parau i roto i te haʻavāraʻa. E uihia mai ai. E aha, e Tātani, e aha tā ʻoe tumu, e aha paʻi te tumu ʻoe i parau ai ē, e ture mea ʻino? Nā mea maitaʻi roa te Atua. Mai te mea mea maitaʻi roa ra, teie te vāhi e tano ai ʻoe i ʻōfati, ʻia aro atu iāna. ʻAita hōʻē ā, nō reira, te manaʻo tumu, te parau o te ʻevaneria, e taua ʻevaneria, te huru o te Atua, te Atua iho, e aroha te Atua, i roto i te haʻavāraʻa, tāmaitaʻihia atu ai. Mai terā e faʻaʻitehia i roto i te poheraʻa o Ietu, e te tiʻafaʻahouraʻa mai Ietu, ʻua riro te reira ei haʻavāraʻa, nō te aha, te pohe ra, te ʻenemi ia, ʻua riro ia te reira ei faʻaʻiteraʻa, ʻaita, te Atua hoʻi, mea tano, terā tā Ietu e faʻaʻite mai ra, nā roto i te hiʻoraʻa tāna i hōroʻa mai, tae roa atu ra i te pohe, te pohe mure ʻore, faʻateitei roa ai te Atua iāna, ʻua hōroʻa i te iʻoa i hau ē, nō te mea, ʻua faʻaʻite ʻōna i te parau mau nō niʻa i te Atua. E mea nā reira ia tātou, mea nā reira ia Ietu i te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻoia hoʻi, mea nā roto i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, ʻo vai mau te Atua. Nō reira tātou, ʻia ui anaʻe tātou i te taʻata Teretitiano, terā tā tātou e parau ra i teie mahana, taʻata Teretitiano, nō te mea tei roto tātou i te ao Teretitiano, e piti haʻamoriraʻa i teie mahana, nō te aha ʻoe i tiʻaturi ē ʻo Ietu tō ʻoe Faʻaora? Nō te aha Ietu i riro ai ei Faʻaora nō ʻoe, ei parau ʻāpī ʻoaʻoa nā ʻoe, e tā ʻoe ʻōuʻauʻa ra i te ʻoaʻoa? Nō te mea, Ietu, ʻoia tei faʻaʻite mai iāʻu i te parau mau nō niʻa iho i te Atua. E te reira parau mau, ʻo tē vāvāhi i terā haʻavare tā Tātani, terā e faʻaʻitehia ra i roto i te Ioane 1, pene 3, ʻīrava 8. Terā ia te faufaʻaraʻa nō te haʻavāraʻa, i riro ai te ʻevaneria, te ʻevaneria, haerehia mai faʻaʻite te huru mau o te Atua, e Atua aroha noa. E riro ai, e nā hea paʻi e manaʻo tumu i roto i te haʻavāraʻa, nō te mea i roto i te haʻavāraʻa, e ʻitehia hoʻi te Atua, e Atua ʻāfaro hoʻi, nō reira ʻia tae na i te pae hopeʻa, e hoʻi mai hoʻi te oraraʻa, mai terā hoʻi i orahia mai i roto i te ʻō i Etene, hou te hara. Māuruuru ʻorometua. Te taeaʻe Sam, ʻahani na, nō te aha te ʻevaneria i riro ai e mea faʻahiahia, ʻaore e mea faufaʻa nō tātou i teie nei? ʻOia nei, tuahine Adrienne, mea faufaʻa rahi roa teie uiraʻa, nō te aha te ʻevaneria i riro ai mea faʻahiahia, e tē parau ra, e ʻevaneria mure ʻore. ʻEvaneria mure ʻore, faʻataehia nō te mau taʻata atoʻa e ʻati aʻe te paraneta, e nō te mau uʻi atoʻa, nō te mau tau atoʻa i haerehia mai. E ʻite atoʻa tātou, hōʻē anaʻe ʻevaneria. Te ʻevaneria mure ʻore ʻo tē nehenehe e faʻaora ia tātou te taʻata nei, e te mau taʻata atoʻa ʻati aʻe teie nei ao. Nō reira, e vai te ʻevaneria, eʻita ʻōna e taui noa aʻe. ʻAita hōʻē ʻohipa e nehenehe e haere mai e faʻahuru ē i te ʻevaneria. E tē parau ra Pauro i roto i te Taratia, e noa atu hōʻē merahi tē pou mai, mai te raʻi mai, hōpoi mai ʻōna te tahi haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē atu i tā te Pīpīria e hōroʻa mai, eʻita e tiʻa ʻia fāriʻihia. Hōʻē anaʻe ʻevaneria, e vai ʻoia e tae noa atu te tupu-hope-roa-raʻa te parau a te Atua, ʻoia hoʻi tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, eʻita tātou nehenehe e ʻite faʻahou ia, ʻaore fāriʻi te tahi ʻevaneria taʻa ʻē. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou hōʻē ʻīrava atoʻa tā Pauro e faʻahiti ra, i roto i te ʻEfetia, te pene 4, ʻīrava 14. E hinaʻaro e taiʻo mai ra tātou mai te ʻīrava 13 mai. ʻEfetia, pene 4, mai te ʻīrava 13 e tae mai te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, ʻia riro tātou atoʻa nei ei taʻata paʻari, ʻoia hoʻi taʻata paʻari, feruriraʻa paʻari, ʻeiaha paʻari matahiti noa, feruriraʻa paʻari, i te faʻaroʻo hōʻē, i te ʻite hōʻē i te Tamaiti a te Atua, ʻia tae ā te faito ra i te ʻī o te Metia i te rahi. E noaʻa terā faito. Te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ʻoia, ʻia ʻore tātou ʻia ʻāueue noa i te mataʻi ra, i terā parau, i terā parau, mai te tamariʻi ra, i te rāveʻa a te taʻata nei, e te paʻari i te mau peu atoʻa o te haʻavare ra. Nō reira, e riro ai te ʻevaneria mure ʻore, tā tātou e hiʻo nei, tē haʻapiʻihia mai ra tātou, e mea faʻahiahia, nō te mea ʻo teie anaʻe te ʻevaneria e arataʻi i te taʻata nei e tae atu i te hopeʻaraʻa, ʻia au, ʻia tupu te parau a te Atua. E te parau tā te Atua e hinaʻaro e faʻatae ia tātou, parau nō te ora mure ʻore. E, nō te hinaʻaro tātou ʻia tāpae i te ora mure ʻore, ʻaita e ʻevaneria taʻa ʻē atu. ʻAita e piti ʻevaneria, hōʻē anaʻe ʻevaneria. E nō reira, te ʻevaneria mure ʻore, eʻita roa atu ʻoia e taui noa aʻe. Mai te Tenete e tae roa atu i te ʻĀpotarupo, te reira tau ʻevaneria ra. Terā, e haʻamanaʻo atoʻa ra vau i roto i te Ioane pene 5, ʻīrava 39. Ioane pene 5, ʻīrava 39. ʻO Ietu ia teie e parau nei, tē nā ʻō ra Ietu ē, tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra, nō te mea, tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. ʻO tē faʻaʻite mai ai iāʻu taua mau parau ra. E te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra ʻo Ietu ē, eʻita rā ʻoutou e haere mai iāʻu nei, i te ora hoʻi nō ʻoutou. Te ʻevaneria, e arataʻi ʻōna tātou iā Ietu Metia ra. ʻO vai Ietu Metia, terā Ietu, mea rahi te mau Metia haʻavare, ʻua fafau atoʻa mai Ietu, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e ʻitehia mai te mau Metia haʻavare. Terā rā Ietu, ʻo tē fāriʻi ʻia pohe i niʻa i te tātauro, tē maniʻi tōna toto, tē pohe, ʻoia mau ʻua pohe. E parau paha tātou faufaʻa ʻore, ʻāreʻa rā, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu mai te pohe mai, e ʻua hoʻi nei i te raʻi, e riro ei tahuʻa rahi nō tātou i teie mahana. Nō reira, ʻaita e piti Ietu i faʻatātaurohia, hōʻē anaʻe Ietu, nō reira, hōʻē anaʻe ʻevaneria, tā te parau nā te Atua e fafau mai iā tātou, e te hōʻē anaʻe ʻevaneria, hōʻē roa, e tae atu i te hopeʻa, te tupu-hope-roa-raʻa te mau parau fafau atoʻa tā te Atua i vaiiho mai i roto i te Pīpīria, mai te Tenete e tae atu i te ʻApotarupo. Māuruuru e te taeaʻe Sam. ʻOrometua Hiro, te faʻaueraʻa tei hōroʻahia i te mau pipi mātāmua, ʻua hōroʻa-atoʻa-hia mai ïa iā tātou i teie mahana. I te mau vāhi atoʻa, e au iā tātou ʻia tāmau i te faʻariro i te taʻata, e pipi nā te Metia. Te hea rā huru pipi tā tātou e au ʻia haʻapiʻi atu? ʻAhani, ʻorometua Hiro. I roto i teie nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou inanahi ra, inanahi atu ra, te parau ra paʻi i te parau nō teie nei pipi. Mea nāhea paʻi tātou i ʻite ē te hōʻē taʻata e pipi ʻōna nō te Metia? E pipi ʻōna, nō te mea tē peʻe nei ʻōna i te mau haʻapiʻiraʻa nā tōna fatu. ʻOia hoʻi te fatu e hōroʻa ʻōna i te mau haʻapiʻiraʻa, te hōʻē pipi, e peʻe ʻōna i teie nei, te taʻahiraʻa ʻāvae nō teie nei fatu tōna, e haʻapaʻo mai ʻōna i te mau mea atoʻa i ravehia mai tōna fatu, e terā ïa te huru o te pipi. Mai teie nei tino 12 i terā ra tau, ʻua peʻe rātou i te mau faʻaueraʻa a Ietu Metia, tē nā ʻō ra, haere ʻoutou e faʻaʻite ʻoutou, e poro ʻoutou i teie nei parau, faʻaʻite ʻoutou i teie nei parau ʻāpī nō teie nei ʻevaneria mure ʻore, te mau taʻata atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa roto i tōna, i terā ra tau. Teie nei, nō tātou i teie nei, mai te peu tē tiʻaturi ra tātou ē ʻua faʻaroʻo tātou i teie nei e fatu ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia, e tē peʻe nei tātou i tāna mau taʻahiraʻa, te auraʻa ïa, ʻua riro atu ē tātou ei pipi. Terā ïa tōna auraʻa, mai te peu e pipi tātou, ʻua māramarama ïa tātou e aha te hinaʻaro o tō tātou fatu, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, tē piʻi mai nei iā tātou, e haere tātou e aha, e faʻaara, ʻa parau atu, ʻa poro atu, ʻa faʻaʻite atu, terā atoʻa ʻohipa ʻo tei tupu, e terā atoʻa ʻohipa ʻo tāna e faʻanaho nei, nō vai, nō te mau taʻata atoʻa ʻaita rātou hinaʻaro ʻia pohe, nō te mea ē, nō te mea tē hinaʻaro rātou ʻia ora, e ʻa parau atu ē tē vai ra te tahi parau faʻahiahia, parau ʻāpī, parau ʻāpī nō tātou, ʻo tē hinaʻaro i te ora, terā ïa te ʻohipa e au e rave, terā ïa te mau taʻahiraʻa, te aha, faʻaroʻoraʻa i teie nei ʻevaneria, te ʻaporaʻa mai, te ʻaporaʻa i teie nei parau mau. E aha te parau mau? Te parau tē pāpaʻihia mai, ʻo tē vaiiho mai i roto i tōna pāpaʻiraʻa mau, ʻoia hoʻi te Pīpīria. E aha tō tātou nei oraraʻa i teie nei mahana, tō tātou nei oraraʻa, tē ora ra tātou ʻia au i te mau faʻanahoraʻa, ʻo tē vaiiho mai i roto i te pāpaʻiraʻa mau. E aha teie nei parau? Terā ïa, e haere au faʻaineine i te tahi vāhi, e hoʻi faʻahou mai ā vau. Terā ïa tōna auraʻa, ʻia hoʻi mai nei te Metia, e au iā tātou ʻia ineine, ʻia hoʻi mai ʻoia. E aha te parau nō te faʻaineineraʻa? ʻOia hoʻi, te tuatāpaparaʻa e te heheuraʻa i tāna ra parau, e mā te hiʻo mai e aha te mau ʻohipa e au tātou ʻia rave. E parau nei tātou ē, tē faʻaineine ra tātou, ʻaore ra parau tātou ē, ʻua ineine tātou. ʻUa ineine ra tātou, terā ïa tōna auraʻa, ʻua māramarama maitaʻi tātou e aha te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻeiaha te hōʻē ʻia pohe noa. Teie nei, nāhea paʻi te rahiraʻa mau taʻata, mau mirioni, mau miriā atu mau taʻata, ʻo tei ʻore e hinaʻaro e faʻaroʻo i teie nei parau ʻāpī, e aha paʻi ïa tā tātou nei e rave? Tē nā ʻō ra teie nei parau ē, haere ʻoutou, nā hea roa, nā te mau vāhi atoʻa, nā te ao atoʻa, nā te mau ʻōpua atoʻa, e haere tātou e aha, faʻaara atu, ʻa parau atu, ʻa faʻaara atu terā ʻohipa e tupu i mua nei, te mea poto roa teie, e tē vai ʻia ʻite ʻoutou i terā mau ʻohipa ʻia tupu na, terā e tōna auraʻa, ʻua fātata roa ïa te taime. Parau tō hoʻiraʻa mau Ietu, te tahi ʻohipa te reira. Hou rā te parau tō hoʻiraʻa mai, e tupu te tahi haʻavāraʻa. Haʻavāraʻa nō te aha, nā vai teie haʻavāraʻa? Nā te Atua iho, nō te mea e Atua parau tiʻa, ʻōna anaʻe te tiʻa ʻia haʻavā i tō teie nei ao. Haʻavā nō te aha, haʻavā nō te mea, nō te faʻaʻiteraʻa ia te, e Atua parau tiʻa hoʻi tō tātou, te mau mea atoʻa i ravehia mai nāna, mai te ʻōmuaraʻa e tae atu i tōna hopeʻaraʻa, ʻaita e ʻohipa fifi, ʻaita e ʻohipa hape, ʻaita e ʻohipa ʻino. Mai tā te tiaporo e tāmata ra i te faʻahapa i te Atua, mai tāna faʻahapa mai ʻoia i teie nei mea, e tae roa mai teie nei mahana, terā noa te ʻohipa ʻo tā Tātane, faʻahaparaʻa te ʻohipa ʻo tā te Atua, ʻaita ʻōna e māuruuru. ʻAita ʻōna e māuruuru te ʻohipa tā te Atua i rave, te ʻohipa ʻo tāna rave nei, e tae roa mai teie nei mahana, te faʻahaparaʻa i te Atua ē, e Atua ʻino ʻoia, e Atua taʻata ʻoia, e Atua, ʻaita terā mau faʻanahoraʻa, e au tātou ʻia tāpaʻo i tō tātou mau tariʻa, ʻeiaha tātou e haru mai i terā mau parau. Nō te mea terā mau parau, mai te peu e tiʻaturi tātou, e pohe mure ʻore te tiʻa i muri iā tātou. Nō reira, ʻua riro teie nei parau faʻanahoraʻa, teie nei faʻanahoraʻa, e pipi, nāhea tātou e ʻite e pipi mau ā teie, ʻoia hoʻi, te taʻata ʻo tei māramarama i te parau nā te Atua, ʻo tē peʻe i te hinaʻaro o tōna Fatu, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia, ʻua riro ïa tātou ei pipi mau ā nō tātou. I te faʻaʻoromaʻi, i te paʻari nō te mea tē peʻe nei tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, nō te haʻapāpūraʻa e aha mau ā, e aha te hōhoʻa o te pipi o te Metia, te peʻeraʻa ïa tātou i tōna ra mau hinaʻaro. Māuruuru. Māuruuru, ʻorometua Hiro. Teie te tahi mau ʻīrava faʻaitoitoraʻa ia tātou, nō te mea tē piri atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. ʻOia hoʻi, te Ruta. Ruta pene 9, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra ʻoia i te taʻata atoʻa. ʻIa hinaʻaro te taʻata i te peʻe mai iāʻu ra, e faʻaruʻe ʻoia iāna iho. ʻA rave ai i tāna tatauro i te mau mahana atoʻa, ʻa peʻe mai ai iāʻu. Teie te manaʻo nō te mau ia Ietu. Tē vai atoʻa ra Ioane, pene 13, ʻīrava 34 e 35. Tē nā ʻō atoʻa ra: E tuʻu atu vau i te parau ʻāpī nā ʻoutou, e aroha ʻoutou ia ʻoutou iho, mai iāʻu e aroha atu ia ʻoutou na. E aroha atoʻa hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho. ʻO te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. Tē vai atoʻa ra i te Torinetia 2, Torinetia 2, pene 5, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. ʻUa ʻore te mau mea tahito ra, inaha, ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. Nō reira, hoa here mā, ʻoutou tei ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē tiʻaturi atu nei mātou ē, ʻua riro te reira mau parau i vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua mai ia ʻoutou, e ʻua māramarama ʻoutou i te reira, e ʻua riro te reira tautururaʻa ia ʻoutou, i roto i tā ʻoutou māʻimiraʻa i te Atua i roto i teie nei tau. Nō reira, tā tātou ʻīrava hopeʻa, terā ia i roto i te Apotarupo pene 14, ʻīrava 6 e te 7, tē nā ʻō ra ē, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei. Mā te ʻevaneria i te vairaʻa ra, e poroʻi atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, i te piʻi huaraʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E haʻamori ʻoutou iāna, i tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Nō reira, hoa here mā, tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua riro teie nei mau parau ei tāmāhanahanaraʻa ia ʻoutou, ei tautururaʻa ia ʻoutou i te ʻimi hohonu atu ā, i te faʻafātata hohonu, piri roa atu ai i pīhaʻi i te Atua, e te ʻimi hohonuraʻa i te Atua i roto i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa tauturu mai te Atua ia ʻoutou i teie nei mahana, e ʻia tiʻa i te Atua, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi. Nō reira, nā tō tātou ia ʻorometua Hiro e faʻaoti mai tō tātou nei pureraʻa. Pārahi ana, e ananahi. E, nā reira, māuruuru maitaʻi tō tātou taeaʻe Charlotte, e pāpaʻi atoʻa mai te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou, ʻia haʻamaitaʻihia mai te iʻoa o tō tātou Atua. E pure tātou i te Atua. ʻOia mau, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau parau poro tā ʻoe i hōroʻa mai, i māramarama mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro. E tē faʻaue mai nei ʻoe ia mātou, e au atoʻa teie nei parau ʻevanelia mure ʻore, ʻia poro-haere-hia, ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa ʻo tē hinaʻaro i te ʻapo mai i teie nei mau parau, mau parau faʻaroʻo, nō te mea teie nei mau parau nehenehe e faʻaora, mai te peu e faʻaroʻo tātou, mai te peu rā ʻaita hoʻi ia, ʻaita atoʻa hoʻi ia rāveʻa ʻo tā ʻoe nehenehe e faʻatupu, ʻoia hoʻi te vaiihoraʻa ia te taʻata i roto i tōna tiʻamāraʻa. Māuruuru rā nō te mea tē faʻarātea mai nei ʻoe i te mau taʻata atoʻa. ʻIa roaʻa mātou i te mea maitaʻi, ʻia ora mātou, e ʻia ʻoaʻoa mātou i a muri noa atu. Māuruuru maitaʻi nō teie nei ʻevanelia mure ʻore. Māuruuru nō tā ʻoe ra parau, tāmau ā ʻoe i te paraparau ia mātou, nā roto i tō ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nei i roto i tō mātou nei mau oraraʻa. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.